Къыт айтмайса, мен сёлеширикме. Кюн ашхы болсун, джамагъат! Биз бюгюн Уллу Къарачайдан Лайпанланы Расул хаджи, мен зияратха келгенбиз. Гедийланы Зарият хаджиге, Теунайланы Хызырны къызына. Хау. Терезе элде джашайды Разият хаджи. Тёрт кере... Беш. Беш кере. Къайры баргъанынгы кесинг айтчы. Хаджиликге баргъанма. Машалла. Аллах буюргъанды. Машалла. Мен джигитлигим тюл, мен адамлыгъым тюл, Аллах кеси буюргъанды. Шукур Аллахха болсун. Ненча джыл болгъан санга, Зарият хаджи? Меннге 40-й год рождения, мен ненча болгъан эсе да. О, джаш адамса да сора, 40-й годдан. Машалла. Да энди Расул хаджи сени юсюнгден бир кёб хапар айтханды. Бир-биригиз бла къачан таныш болгъансыз? Расул хаджи бла биз биринчи, неме, Лепшокъланы Павлина хаджи да, мен да, ол заманда хаджи тюл эди, Павлина, мен да немеге тебирейбиз да, барыргъа керек болабыз да. Сора, джандетли болсун, Разият хаджи бар эди. Ол Расулну юретеди бизге. Сиз Расулну табыгъыз, собраниягъа барабыз, хаджиликге барыргъа деб. Сиз Расулну табыгъыз, Расул сизге анда болушур дейди да. Сора биз Расулну табмайбыз. Расул, къарасакъ, анда, саханамы дейсе, анда олтуруб тура эди. Ха, ма Расул ол болур дейбиз. Сора хахайлайбыз. Расул къайсынгса, Расул къайсынгса, Расул, бизге бир кел дейбиз да. Расул келеди бизге. Алайда биз танышабыз бир-бирибиз бла. Аны бла ол джыл, 2006 годда, хаджиликге кетебиз барыбыз да бирге. Аны бла бир-бир ызындан, ол 6-й год, экинчи 8-йда, 9-йде, 11-йде и последний 18-чи джыл, быйыл. Ма беш кере бардым. Аллахха къор болайым. Керти мен келиб турама ма. Керти мен сени кёре турама, Байтуллах, деб, былай къолларымы да джайыб, Аллахха да шукур этиб, Аллахха да тилек тилеб, алай неме этдим, быйыл а къарыусуз болгъан эм. Ну, къалай болса да барыб келдим, шукур Аллахха болсун. Машалла. Аллах къабыл этсин. Аллах сууаблыкъгъа дерге керекди, сууаблыкъгъа джазсын деб. Аллах сууаблыкъгъа джазсын, игиди да. Машалла, машалла. Аллах сууаблыкъгъа джазсын. Былай биринчи кере баргъанынгда эм бек не затха сейирсиннгенинг, Зарият хаджи, ма Арабда, Мединада, Меккада эм бек сейирсиннгенинг не болду? Аллах, кёзюме бир немеле, бир шайнекле, бир къумгъанла, бир затла тагъылыб тура элле да. Алагъа былай киргенлей бизге, ала кёзюме тийдиле да тюкенлеге. Ол къыз юйдегилиме да, алты къызым барды мени. Ол рысхыгъа интерес этиб, алагъа джюрегим бёлюнюб. Рысхыгъа акъылым бёлюндю. Ну, алыргъа ол джарамай эди да. Андан, шукур Аллахха, лаббайкны да айта-айта кетдик хаджиликге. Бардыкъ, Байтуллахха да сейирсиндим, Сафа-Марвагъа да сейирсиндим. Андан ары чыгъа барыб, немеге да, Минагъа бардыкъ. Андан Арафагъа бардыкъ. Андан Муздалифагъа бардыкъ. Андан къайтыб келиб, джамаратда таш атдыкъ. Андан къайтыб келиб, ызыбызгъа дагъыда барыб, эм къыйын алайчыгъы кёрюне эди манга. Эм къыйын. Барыб, джамаратдан ары кетиб, джаппа-джаяулай немеде таш атыб, тюл, Арафадан неме тюл кетдим. Джамаратдан таш атыб, немеге кетдик. Кябагъа кетдик. Кябада джаппа-джаяу неме бла бирге барыб, айт, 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 джукъ ата. Кёресе, къаллай джашды. Ма эс бёлюб, олтуругъуз деб бизге ма, олтурайыкъ, мен шиндик алыб келген. Олтур бери, олтур сен да. Сен да олтур. Олтур. Сыйынырыкъма мен да. Ма туннелни ичи бла ненча километр эди, Расул? Ненча километр эди? Туннелни ичи бла джаппа-джаяу, джаяу барыб, дагъыда алайда тауаф этиб, дагъыда ызыбызгъа немеге, Минагъа къайтыб келдик да. Хау. Аллай заманларым да бар эди. Быйыл а, быйыл а тачкагъа олтуруб къалдым. Ну, ма энди анда барасыз да, эгечим. Эм баш, эм магъаналы зат не затды, вот бардыгъыз? Ол таш атханмыды? Эм магъаналы. Огъай. Огъесе не зат? Барысы да, барысы да магъаналы затла алайда. Тауаф, алгъы бир умра хаджи этесе. Умра хаджи. Не затды умра хаджи деген? Умра хаджи. Умра хаджи деген сёз гитче хаджилик, къарачайча гитче хаджилик. Общий айтылгъанда умра хаджи. Алайды, Расул? Немени, Байтуллахны тёгерегине джети кере айланаса, Сафа-Марвагъа джети кере айланаса, андан ол ма ол бир умра хаджи болады. Хош, саламлашхан тауаф дейле анга. Хо, хо, биринчи. Хаджиликге баргъан сагъатда Меккагъа кирир ючюн, абдез алыб, полный абдез, гъусул абдез дейле анга арабча. Башдан аякъ джууунуб, сора джангы кийим киесе, ихрам. Чыммакъ кийим. Сатыб алыргъа керекди, алайда сатылгъан да этеди, мындан алыб барыргъа да болады. Эр кишиле сатыб алалла, биз мындан кийимлерибизни алыб этиб баргъанбыз, ангыладынгмы? Ма, кёб тюрлю чыммакъ-акъ кёлекле, чепкенле, джаулукъла, носкиле, чарыкъла, барысы да чыммакъ-акъла этиб, немеде, къалайда джууундукъ а, Расул? Микъат. Микъатда джууунуп, ихрамланы да кийип, андан бери чыгъып, андан лаббейкни айтып, اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك деп, биз миллет, дуния бир аууздан алай айтып барып тураса. Айт. Ол а къалайда турады? Шугурат. Къалайда турады ол? Ол Джагъа, къайда турады, ха? Алып башладынгмы? Расул, къайда турады? Алан тураса, Къаледжде турады. Машалла. Къаледж. Ха, Къаледжде. Машалла. Ненча къызынг бар дединг? Алты къызым бар. Машалла, алты къызынг юйленип, барысы да юйдегиленип, сабийле, туудукъла. Машалла. Алты къызым бар да. Туудукъларым бир 20-мыды, билмейме, 25-миди, билмейме. Туудукъларымы туудукълары 40-гъа джетелле. Машалла, машалла. А кесим а джаппа-джангыз къызма. Бир джигит Текеланы Хаджибекирни къызындан туугъанма. Аллаху Тагъала, бир иги аначыгъым бар эди, джигит аначыгъым бар эди, харип. А мени джангыз атамы сакълап, ёмюрюн ма алайлай къалып кетген. Эгечим, бу сейир хапар айтайым. Ха, ха. Ким дединг ананг? Текеланы Хаджибекирни къызыды. Мени анам Текеланы Шамилни къызы Джеминат. О, Аллах. Эгешле болуп чыкъдыкъ, джылайма бусагъатлай. Спасибо. Тоба, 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 тоба. Аллахха шукур. Аны ючюн джюрегим тартып келегенин кёреме. Тоба, тоба. Тоба, астагъфируллах. Аллах, Аллах. Текеланы. Къарт анам, анам анасы Эркелладан, ана анасы Байрамкъулладан, даже Сыйлыкъыз анам, атын да билеме аны. Машалла. Энди бизде бютеу къызларым да Къуран окъуйдула. Бютеу къызларым да. Алты къызы да. Ха, алты къызым да Къуран окъуйдула. Намаз этелле. Намаз этедиле. Оразаны да бир да кючлю туталла. Кесим оразаны тутаргъа бек сюеме да. Тюнене понедельникде ораза эдим, четвергде там да тутарыкъма ораза, Аллах айтса. Машалла. Билесе да, юч айны да тутама мен бир-бири ызындан. Шауал айны да тутама мен ораза джыл сайын да. Чыртда мен бир да иги ашайма ашагъан сагъатымда. Машалла, машалла. Оразаны да иги туталама айтыргъа. Къызларым морягъа ишлерге баралла да, сора ала да айталла: анам, биз къалай джерде, къалай ишлеп, къалай ораза тутханыбызны билсенг, сен бизге къууаныр эдинг деп. Алай бир иссиде ишлеген да этип, ораза да тутуп, намазларын да этип, шукур Аллахха, тёзюмлю юйдегим барды айтыргъа. Машалла. Иги юйдегим барды. Иги къызларым барды деп къойсам, адам айып этерикди, мен кесим алай айтсам. Зарият хаджи, энди ма, Къуран окъургъа къайда юйреннгенсе, къалай, къачан? Ма аны сор, ма аны. Мен Къуран окъургъа мен 60 летимде, 60 джылымда баргъанма. Мени эгечим, къарнашым джокъ эди да, мен кеси кесиме день рождения этерим келип, не зат этейим дейме да, барып Ильяс хаджи барды, немеле, Гочияланы. Гочияланы Ильяс хаджиге барып, кесим дерс алып келеме. Кеси кесиме подарок эте турама. Келсем, къызла юч хаджини да алып келелле. О, мен джарлыгъа, юйюм джыйылгъан джокъ, ашарыгъым джокъ, джугъум джокъ. Не зат эте тургъанлыгъызды бу десем, къоркъма, анам, дейле. Ала тылы да басханла, не мантыла да этгендиле, суу бёрекле да этгендиле, тауукъ да алгъандыла, кёгетле да алгъандыла. Эрлай столгъа салдыла тауукъланы да, кёгетлени да. Аланы да биширдиле, хычынла этдиле, аллыбызгъа салдыла. Маулут этдик да. Ангыладынгмы? Маулут бла, ма алай бла башлап, ол кюнден сора окъуп берип кетдим. Бир Ильяс хаджиде окъумадым. Анга да бар, мунга да бар, теджвидни окъуйма деп, джер-джерлеге да кёп барып. Былада башы бла бардым, аламат окъумайма, но шукур Аллахха, окъуйма. Эджиклесенг да окъуйса, энчи кесинг. Къартма, бери къара, къарт заманыма, не ишлеп турлукъма мен къарт заманымда? Бир да къурумаса кишиге тилемем, Аллахха къуллукъ этип турурма. Джукъ ишлеялмагъан заманымда, къарыуум джетмеген сагъатда, Къуран бла кечинирме, Аллахха джумуш этерме деп, ма ол ниет бла башлагъанма. Тюзю да, Аллах бир да, алайды. Машалла, машалла. Джюрегим алай эди. Зарият хаджи, кел энди нени юсюнден сёлешейик. Ма алты сабийни ёсдюрдюнг баш иенг бла, аты къалайды? Энди айып да айтыргъа, но бир айт да бир къой. Хо, хо, мен аны джашырып айтама. Гедиланы Хусейди, хо. Хусей не ишлегенди? Юйню, ма энди къыйынды алты сабийни окъутуп, къайдам, адам этип, юйлендирип, къарагъан, ол бир да къыйынды. Хо. Бизни тау адетлерибиз бла. Хо. Къайдам, берине, ол-бу деп, сёзден. Ну, къалай, вот, не халда? Къалай, не ишлеп, не этип? Бери къара. Арбазыгъыз да, юйюгюз да уллу, деменгили, ангылап турама, баш тутхан адамла болгъаныгъызгъа, баш тутхан юйюр. Мени къайнанам алай дейди манга. Ол заманда Къазахстандан кёчюп келген, неме, верандалы юйчюкле бар элле. Мен бир джигит къатынны джангыз къызы эдим да, мени ырысхым ол юйчюклеге сыйынмай эди ичине, тар бола эди. Сора андан анама айтама: «Тюл, мен а этсем, бир иги юй этерикме, этмесем, этмей къоярыкъма», деп. Къайнанам келеди да: «О, келин бала, ма алайда», ол алайда бир джарлы юйчюклени кёргюзтеди. «Аллай юйчюк эт да къой, быллай юйчюк эт да къой», дейди да. «Анам, мен этсем, маныча, маныча», деп, юйлени кёргюзтеме. Мен аллай юй этерикме. Меннге аллай джарлыланы айтма меннге. Мени джюрегим, эр кишим джокъ эди да, къарнашым, атам, анам джокъ, атам джокъ эди да. Эр киши бла джашагъан адам миллионер болургъа керек деп, мен кесим чырт ишден къоркъмагъанма, бюгюн да къоркъмайма. Машалла, мен да алайма. Ишден къоркъмайма. Сора кюрешесиз баш иенг бла. Хау, хау. Бери къара, баш иеми хапары да джокъ эди. Бир хоншубузну алып келеме да, кундамитни бичдиреме, кесим къазама, ма немесин, ангыладынгмы? Аллах бир. Ташын, бу ташны, бурун неме бар эди, бола эди. Бурун ташдан этиле эди. Ташны къазып, муну да къоймай, аллыма сюрюп, ташны къазып, эр киши бла джашагъан миллионер болургъа керек да, энди миллионер болургъа излейме мен. Аны да аллыма сюрюп, неме, ташны къазып, ташны келтиртип, таш бла къарачай джашла этген элле, ма, тюп кундамитин. Анам иги болушхан эди, харип. Анам, башыны къанджалын да анам алгъан эди, къызыл кирпични да анам алгъан эди. Джангыз джигит анам бар эди, анам меннге иги болуша эди, айтыргъа. Ма алай бла. Гитче юйчюкню этерик тюйюлме. Къызларыма да бир барса, Аллах бардырып бир кёргюзсюн. Аланы да гитче юйчюкню этдиртмегенме. Алагъа да уллу юйле, уллу юйле. Тар юйчюклени сюймей эдим. Барысы да. Машалла. Хо. Алты къызым барды да, не квартирада джашамайла, не общежитияда джашамайла. Барысыны да кеслерини джарагъан юйлери, джарагъан мекямлары, балалары, барысы да, ийнеклери алларында, огородлары алларында, бачхасын, сабанын ишлеген юйдеги. Хо, бачхасын, сабанын ишледи, ийнегин саудула, юйде ашарыкъланы, ичериклени этдиле. Машалла. Ма алай, хо. Ишлерге юретгенсе. Хо, хо. Кесинг, ананг ишлеген адам болгъанды да, сени да юретгенди ишлерге, сен да ол алты сабийинги юретип, къоймайын, ала да ма бусагъатда сенден кёргенин, къарт анасындан кёргенин этип баралла. Хо. Юйдеги туталла. Аллах разы болсун. Хо. «Ишлеген тишлейди» деген сёз, хо, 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 кертиди. Джарлы, джарлы нек болады? Ишлемеген джарлы болады. Зарлыкъдан джарлы болуп, кесини асыры бек сюйгенден къыйнамайын кесин, джукъларгъа кёп сюйсе, ашаргъа татлы-татлы кёп-кёп сюйсе, ол джарлы болмай не этерикди? Тапханын къарнына уруп барса. Джашаугъа къалай интерес: бир кюн ач боласа, бир кюн джалангач боласа, ишлеген сагъатда бир уллу юйню ишлей эсенг, нени да сынап бараса да. Мен кесим эр кишича кёп къыйыным кетгенди, ма бу юйлеге кёп къыйыным кетгенди. Даже ачха бла ишлетгенден эсе, къолум бла, конечно, мен къаламагъанма. Къалагъанны усталагъа ачха бергенсе. Алагъа къалатхан этгенбиз, эшигине, терезесине, барысына да ачха берип этдиргенбиз, конечно. Ангыладынг? Аллах бере эди бир затла. Аллах бир затла буюра эди. Машалла. Зурият хаджи. Ой, Зарият, айып этме, Зарият. Зарият хаджи. Къызларынгда халиси бла сеннге ушагъан къайсы къызынгды? Барысы дамы ушайды, огъесе айырып былай, сен сюйген, неда сен былай бегирек джан аурутхан къызынг бармыды? Мен, къара, мен къызларымы барысын да тенг сюеме. Къайсыгъа къыйынлыкъ джете башласа, къайсы инджиле башласа, анга болушургъа сюеме. Джан аурутама. А меннге эм бек болушхан Батчаланы Пазли, Батчалада Пазли. Бешинчи къызым, бешинчи къызым. Ма ол бек неме этеди. Бачхама, сабаныма. Къайда джашайды ол? Ол да Къалежде джашайды. Машалла. Тёрт къызым да бир джерчикде хоншу джашайла. Просто мени тирилигим тюл, Аллахны буйругъу, Аллахны буюргъаны. Мени джигитлигимден тюлдюле ала. Юйдегингден къууан. Энди ма былай къарасакъ, нени юсюнден сёлеширге, ушакъ этерге, былай джюрегингде былай бир тюйрелиб тургъан зат бар эсе, миллетни адетлерини юсюнден, къайдам, тукъумланы, элчилени, айтырынг бармыды, былай кесинг сюйген? Неда къалай соруу берсем, джууаб берирге излейсе? Да билмейме. Сен соргъаннга мен билгенимча джууаб берликме. Мен алай да къалай айта билейим, билмейме. Энди тюзюн айт, киеуюбюзню биринчи кере къайда кёрюб, къайда джюрегинг анга айланнганды? Тюзюн айт. Мунуму? Киеуюнгю. Мунга, мунга ол джюрегим джаныб ёле турады. Так, энди киеу болады да Байдыматха. Хо, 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 хо. Джангы чурукъчукъла кийдирликме, къайда? Хо, хо. Ма быларымы кёргюзчюгюз. Ма бу башха чурукъчукъла кийдирликме киеуге. Тамам. Неме, энди сау дуниягъа хапар этиб, болуб къалыргъа башлагъанма. Мен киеуюгюзню танымагъанма. Джангыз бир кез, бир кюнчюкню кёргюзгендиле, мени элтиб кёргюзгендиле. Бурун заманда адетни айт, ол не ючюн? Ма джаш къауумгъа, аны ючюн сордум мен. Биз бурун уялгъан эте эдик, къубулгъан эте эдик. Адамны бетине къараялмай эдик, тюзюн да айтама да, Аллах бирди. Хо, тюз да алай эди. Неме, бир джаш бла мени кёре келген эдиле. Мен да, о, мени кёлюме алай келеди. Мени кёб джашла накъырда эте элле, кёб джашла письмо джаза элле, интерес эте элле. Мен да сюеме джашланы. Только не сюйсем да, мен эрге барама деб, ма былай атлаб къачарыкъ тюл эдим, аллай характерим бар эди. Мен да алайма, былай къара ушагъаныбызгъа, Текечикле. Хо. Анам, мен не затма, мен 60 акъыл этген адам эм, Расул, 60 акъыл этген адам эм. Къалай болса, бир джашны сюйюб, анга туура къачыб кетиб, ол къалай болады? Ол къалай джаш, не зат ол? Ана деген акъыллы болады да, ана деген барын да сюзюб, ана бергеннге деб. Мен анама бек неме этгенме, ышаннганма. Анам кеси... Сеннге да келин болмай къалгъан, алай палладан бир джаш тилеген да. Алай да болгъан. Байдыматха келин болгъан. Ой, машалла. Да иги, иги. Энди алай аман джаш болса, Геди улу, къайдам, былай ёмюрде мен бир зат чыкъмады, джанымы къыйнамагъанды. Машалла, машалла. Не сюйсем, оноучу менме, оноучу менме, анга да оноугъа джетдирмейме. Оноуну этген менме, билесе да, Расул. Ну, оноу дегенде, вот энди, оноу кимни табмаса, ол, ангыладынгмы? Ол тюз айтаса. Сора экинг да бир-бирге сыйынмасанг, эм аман олду. Биринг оноу эт да, биринг да анга сыйын да, бир-биринге айтханы эт да, джашау эт. Ма алай джашаргъа керек. А бир-биринге тынгыламасанг, юй болмагъан, чачылыб кетген, андан болады. Тюз айтаса, чыдамайын, бир-бир халилерин билгинчин. Ой, мен айтханча нек болмайды деб, эр киши, мен айтханча нек болмайды деб, тиширыу, чачылыб кетелле. Мен кючлю сёлешген адамма, мен джити сёлешген адамма. Бир киеуюм алай айта эди. Аллах, джо-джо, дей эди. Бир чырт, бир терс зат айтмайды, дей эди. Асыры джити айтады да, адамны джанына джетдириб къояды, деб. Былай айтыб джюрюйдю, ангыладынгмы? Аллах юйдегингден къууандырсын. Меннге тёзюб тура береди. Не айтсам да тёзюб тура береди. Тёзмесе, аман боллукъ. Чепкенинг да бир ариу, хапар. Муну андан алгъанса, или мындан тикдиргенсе болур. Анда, анда. Ма Расул да, Расул алып Къайда, Расул, къайда, бир кёргюзтюгюз чепкенлеригизни, энди бир къарайыкъ. Къайры къачып кетди Расулунг? Махтап, махтап, Расул, кёргюз чепкенлери. Расул, ма муну Расул. Ма бу чепкенни манга къара, манга къара, былай. Лайпанланы Расул хаджи алгъан, ма былай 30 чепкен алып келип, бютеу хаджилеге барыбызгъа подарок этген. Саугъагъа алып келген. Саугъагъа алып келген, Кябадан. Мен аны юйге баргъанлай, боюнчугъун бир бууайым да. Ол джыл биз бармагъан эдик, мен бармагъан эм. Расул бла мен тёрт кере баргъанма. Ол джыл мен бармагъан джыл алып келген эди ма муну. Машалла, машалла. Ма бу немени да. Къайда, мен былай бир сала барайым. Ма бу, ма муну да. Расул къумачын, Расул берген эди манга. Расул берген эди. Мунга аба дейле, не? Мунга аба дейле. Энди мени абаларым кёп болгъанды да. Энди ол себепден ма муну да сеннге саугъагъа береме. Меннге? Сеннге, хоу, хоу. Анда дагъыда. Да мен бармагъанма хаджиликге. Барырса, Аллах буюрса, барырса. Не болду? Чепкен, а? Сен ма чепкен. Къалай саугъа? Ма бу чепкенни да, ма бу экисин да сеннге саугъагъа береме. Меннге? Сеннге, хоу. Сеннге. Аллах сени да хаджиликге буюрсун. Бир къарагъыз. Бу, бир къарагъыз. Аллах, Аллах. Машалла. Пайгъамбар разы болуп береме, Аллах бир разы болуп береме. Да мен джукъ алмай келгенме. Огъай, огъай, мен Расулну алып келгенме. Огъай, ол эм аламатлы олду, эм аламатлы олду. Расулну алып келсенг, анда сен не излейсе манга? Ненча халысы бар эсе, аллай бир игилик келсин юйдегинге, джууугъунга, тенгинге, элинге, миллетинге. Амин Аллах, барыбызгъа да тенг келсин. Сау бол. Барыбызгъа да тенг. Айтхан алгъышларынг къабыл болсун. Амин, Аллах. Андан сора бир айт, эм джаратханынг къайсыды сен кийген? Ма былайда да помбархыт чепкеним. Ма бу помбархыт чепкеним. Ой, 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 ой. Джугурачыкъ чепкенлени кёргюз, къара. Бу да юзбек чепкеним. Юзбек чепкени. Ма бу да Зарият хаджини, машалла. Ма бу да абам, бу да Расул алгъан аба. Аба, тышына кийим. Бу да халатым, велюр, не зат. Ма бу да, ма бу биринчи, эм биринчи, ма бери къара. Эм биринчи баргъанда Расул да, мен да биринчи баргъан джолда алгъан эм ма муну. Машалла, не шестой годда. Джылтыр къонамайды, онг къонамайды. Ой, машалла. Бир аламат туруб турады да. Хо. Андан сора ма муну да Расул да, мен да, Расул сайлаб алгъан эдик экибиз да. Машалла. Уже дженги да джылтырагъан. Машалла. Сайлаб тургъан, дженги джылтырагъан. Къара, целая галерея. Ма муну уа, муну бла уа анда, неме, Кябада беш-алты хаджи болуб, барыбыз да ма былай джашилле кийиб, дуния бизге сейирсиниб, алай къарай элле. Машалла, машалла. Ма бу да, бу да чепкен. Тохта, ма муну. Ма бу, ма бу къумачны, Расул къумачын, Расул алгъан, мен кесим сатыб алгъан эм, Расул келтиргенди къумачын. Машалла, барыбызгъа да. Машалла. Кёремисиз, бу Расул Гитче Къарачайда да кесини къыйынын, кесини фахмусун, акъылын. Не ариу чепкенди, къайтыб къарайым. Ту, ту, машалла. Бу уже эски чепкен, кече-кюн киеме муну. Машалла. Ма бусагъатда муну этдиргенме. Ма бу эм джангынгмыды, ма бу? Хо, эм джангы болду, хо. Къарачыгъыз. Зарият хаджини эм джангы, эм джангы абамыды бу, или къалай дейик? Хо, абача, абача, пальточа. Пальтонча. Летний пальточа, бир зат, бир зат. Эм джангы, арлакъчыкъдан узун кёк. Машалла, машалла. Я Аллах, ма быланы киер кюнлеринг, джылларынг, эгечим, кёб болсун. Бир бек къууандым. Бюгюн ма Расулгъа юйге барсакъ, кампет алыб берейик, ма кеси сюйген кампетле. Не ючюн? Сени бла танышдыргъаны ючюн, эгечим бла. Эгеч да билмей тургъанлай, эгеч болуб къалдыкъ. Тамам, тамам. Мен Текеле разыла. Текеле, бери къара. Анамы адамлары немеге кёчюб кетген ол заманда. Айтчы хапар, къайры кёчгенле? Къайры кетгенле ол заманда? Къалайгъа кетгенле? Мусулман болабыз деб кетгенле. А, Турция. Текелени Хаджибекирни къызыды. Хаджибекирни къарнашлары барысы да Истанбулгъамыды? Не дерикме, ол заманда? Турциягъа кетгенле. Турциягъамыды? Тенгизге кетгенле. Ары кёчюб кетгенле. Хаджибекир да болгъан рысхысын да сатыб кетерге деб тургъанлайына, къатыны джаш табыб къалыб, аны бла Аллаху Тагъала буюрмай, буюрмай къалыб кетгенди, ангыладынгмы? Болгъанларын артдан, къазанчыкъларын, башларын ызына джыйыб, Текеланы Хаджибекир бай киши болгъанды, джан джюрютген киши болгъанды. Аны алтынлары, кюмюшлери кёб болмай, ма былтыр сатыб къойдум. Чепкенни, кюмюш чепкенни, Расул, ангыладынгмы? Расул, чепкенни. Къызларына алтынларын бёлюб-бёлюб бериб, бир къызы уа бир джокъ джерге къачханды да, хаман урлаб быланы немелерин, анам бла ол эгечи даулашыб къала эди. Сапият, мени алтынларымы сен урлаб, немелеге этдинг. Биз да къалыб къалабыз. Къой, Хаджият, алай этме, деб. Экиси алай этиб, джан джюрютген, иманы, дини болгъан, оразасы, намазы болгъан, аллай киши болгъанды Хаджибекир. Эм ма былайда алыб къарасакъ, мени сартын. Атамы танымайма да, атамы билмейме да, атамдан 1 джылда къалгъанма, аскерде. Атам ёлген джерине да барыб келгенме. Къалайда? Аскердеми ауушханды? Аскерде, хо. Шо бир айт, къалайда? Город Николаев, Украинада, город Николаевда. Мен алайгъа барыб келгенме. Мен алайда барыб келгенден сора, мени джангыз къарнашчыгъым бар эди, биринчи къарнашчыгъым, джан джюрютген, баш тутхан къарнашчыгъым бар эди. Къарнашыма айтама: «Ильяс, дейме, сен бир тууар келтирсенг, мен да багъасын джартысын берир эдим. Экибиз да атама бир аш чачайыкъ», — дейме. Сора анам алай айтады. Анам бла атам 3 джыл джашагъанды, Расул. 3 джыл джашагъанды. Ол 3 джылдан сора ол аскерге кетгенди, анам юйде къайын атагъа да къараб, къайын анагъа да къараб, бизни да ёсдюрюб, кёчгюнчюлюк да джетиб, зарауатлыкъ да джетиб, ма алай джашаб ётгенди хариб. Сора анам айтады: «Атагъызны сизге не къыйыны киргенди?» — дейди. «Мен атагъызгъа аш чачар керекли, садакъа берир керекли къоймагъанма, этмегиз да къоюгъуз», — дейди анам манга, бизге айтады. Сора алай эсе, о, джарлы анам, дейме, артымда балам къалсын деб нек айтады, дейме. Мен аны ёлген джерине барыб, мен къабырын братский могилада, мраморда. Джазылыб турамыды? Джазылыб тура эди. Машалла. Теунаев Хызыр Шамдаевич деб джазылыб тура эди. Ангыладынгмы? Алайгъа барыб келеме, келгенден сора алай этиб къарнашыма айтсам, анам да алай айтады, этмегиз деб. Сора биз къоймай этебиз, анама тынгыламайбыз да. Этсек, сора эртден бла анам тюйюше турады. Ёлгенинг боллукъ. Сен къарарыкъ атанг-ананга да къараб, сени ёксюзлеринге да къараб, джаш башымда къарт этиб, сени аллынга къараб, ёмюрюмю ётдюргенимде, энтда кёлюнге джетмедимми деб, алай уруша турады. Анам, кимге урушаса десем, атанга урушама, дейди. О, атамы къайда табдынг да, дейме. Сора атанг мени бюгече тюерге чабханды, дейди, ангыладынгмы? Тюш кёрюбмю? Тюш кёрюб, ма. Тюш кёрюб. Тюшюнде. Значит, мени кёлюме алай келеди. Садакъа берме деген ол бош хапарды. Бош хапарды. Бизни садакъабыз, значит, анга къабыл болгъанды. Берирге керек дегенча. Хо, бери къара, нек берме дегенин унамайын, ангыладынгмы? Ол къабыл болгъанды, значит. Болгъанды. Хо, берме, мен берир керекли къоймагъанма, сиз бермегиз дегени, аны ючюн тюерге чабханды анама, ангыладынгмы? Аны магъанасын бирге ангылагъыз. Ангыладыкъ. Хо. Тюшледе да барды магъана, не? Конечно, барды, конечно, барды. Зарият хаджи, ма энди къазауатны сагъындынг да, къазауатха къайсы элден кёчгенсе, сеннге ненча джыл эди? Кел, аны юсюнден да бир сёлешейик бираз. Къазауатха мен мыхалчы къызма. Атам Микоян-Шахарда окъуй тургъан джерден кетгенди. Мен Мыхалда туугъанма. Къызыл Покун дейле бусагъатда. Хо. Хо, Къызыл Покунда туугъанма. Сора атанг къайтмай къалады. Айтма. А дагъыда ким баргъанды сени тукъумунгдан, Текеладан, Теуналадан, кимни билесе? Да Текелары кетгендиле да, Текеладан киши джокъду. Атамы къарнашы кетгенди. Атамы къарнашы да, атам экиси эки полкда болгъанды. Атам ёткюр джаш болгъанды, джити джаш болгъанды. Окъуу, билими болгъан джаш болгъанды. Карачаевскийде окъуй тургъан джеринден кетгенди. Ол полкдан кеси чакъырыб, кесине нёгер этгенди, ангыладынгмы? Бирге болгъандыла сора. Къарнашла. Къарнашла бирге болгъандыла. Сау къалгъанды ол къарнашы? Ол къарнашы. Ючюсю да, дагъыда ма бери келгенде бир джаш хапар айтды. Бир мал кюте тургъан сагъатда, ала бла бирге болгъан бир адам хапар айтхан, ол джашчыкъ болуб тынгылаб эшитгенди. Неме, сора, неме, не зат эсе, разведкагъа бара тургъанла, къайры эсе да бара тургъанла ючюсю. Мени атам да, къарнашы да, ол адам да. Ол къоркъмаз адам дейле ол адам. Сора бара тургъанлайына бир юйчюкге тюбегенле, джетгенле. Алайда сора бир затла, адамла къачхан этгенле. Мени атам да хариб, обурлугъу джетмегенди да алайда, ол чабыб баргъанды да, эшикни бери ачханды. Эшикни ачханлай пыр-пыр-пыр дегенди да, ичинде немени атылгъанды да, ичеклери къуюлгъанды да къалгъанды алайда. Ангыладынгмы? Алайда сора атамы къоюб кетмегенле, ол ач адамла, къарыусуз адамла атамы кётюрюб, къалайлагъа эсе да баргъандыла, Расул. Барсала, сора атам уже къалайда эсе бир скирдни къатында атамы джаны чыкъгъан. Джаны чыкъгъан аллы бла алай айтхан. Якъуб, деген. Мени документлерими ары бир сдавать этерсе, деген. Хаман ма алайчыкъгъа сейирсинеме. Мени сдавать этерсе, значит, ол джашын билмей эди да къарнында къалгъанын. Мени биле эди да. Ол документле ары сдавать болса, мени къызым мени бир табар дегенди, ангыладынг да. Аллах, Аллах. Мени табар дегенди, хаман ма алайгъа интерес этеме. Айтханыча, мен аны табхан да этдим. Аны ол сёзю ючюн мен анга дууа да этдим. Аш да чачдым анга деб. Зарият хаджи, энди ма къаллай бир къыйынлыкъ чекген миллетибиз. Ой. Бу кёчгюнчюлюк, кёчгюнчюлюкде эсинге бир тюшюрюб, къалай болду? Ма кёчгюнчюлюкде сени... Мени атам да аскерде къалгъанды. Атам аскерде тургъанлай, эки къарт, къайната да, къайнана да, къарнашчыгъым да, мен да, биз тёртеулен, анам бла бешеулен, бизни кёчюрюб, Къазахстаннга ашыргъандыла. Анда анам хариб, ма мындан анам джитичик эди да, кёб затланы сермеб, сермеб, сермеб алгъа билгенди, ангыладынгмы? Анда алай айта эдиле: Хаджи, Аллахдан къайтсын санга, сен болмасанг, ачдан къырылыб къаллыкъ эдик деб, алтын, кюмюш немелерин, затын сатыб, гырджынчыкълагъа, айранчыкълагъа, алай бла джан къалдыргъан. Къайнатасына, къайнанасына да къараб, ма Сюгеланы Къурманбий апенди бар эди, ол айта эди: Хадижат, ма бу эки къартны юсюнден мен да этеме бюсюреу, Аллах да этеди деб умут этеме сеннге. Аллай бир къарагъанды анам ма ол эки къартха. Анамы къолунда, ол заманда къайнатагъа, къайнанагъа. Бизде намыс бар эди ол заманда. Ма аны юсюнден бир сёлешейик. Хо. Ол заманда сыйлай биле эдиле къайынланы, хо, хо, къайын, келин, къайнана. Атам да болмагъанлайына. Ол кёчгюнчюлюкде, ол къыйынлыкъда да къайнатасына да къарагъан, къайнанасына да къарагъан. Аллах бирди. Аллах разы болсун, неме, Аллах. Къайнанасы айтхан: «Ай, келин, сени, джашым келиб, сени бизге игилигинге кесим айтмагъаныма, айтыб билмегениме къыйналама. Къоркъма, бала, келин, къоркъма. Барына да сени осуят этеме, сени аманат этеме», — деб барыб, къайнанасы алай ёлгенди. Анамы къайнанасы. Зарят хаджи, энди бери къара, Азияда къайда джашай эдигиз? Азияда Сайрамда. Сайрамда? Чимкент, Сайрам, Южный Казахстанский область, Сайрамский район. Ну, былай бир кесек къалай джашагъаныгъызны, не этиб джашагъаныгъызны, къалай тырмашханыгъызны, ауушамы элле анда, ачлыкъ сынагъанмы эдигиз, ма, къарачайлы анда къалай джашай эди, бир айтчы хапар. Мен ол ачлыкъ заманны эсгералмайма. Мен аз тойгъан заманны билелеме. Ол заманда гитче болгъан болурма, мен ол заманны билмейме. Анам мамукъ джыя эди. Мамукъдан, ма бери келгенден сора да Москвадан орден келген эди, Расул, анама. Ангыладынгмы? Ол орденледен не келсин? Бир хайыр да кёрмедик. Анам, атам ёлгенча баргъанлыкъгъа да бир сом да къошдуралмадыкъ. Анам ма алай, алай ёлюб кетди, ангыладынгмы? Мамукъ джыя эди. Биз да, мен да школда окъуй эдим, къарнашым бла мен да школда окъуй эдик. Биз да бир айны чача элле, мамукъ джыя эдик. Къачда ноябрь, 7 ноябрь праздник, уллу праздник бола эди. Ол заманнга мамукъ джыйылыб бошалгъан эди. 100 кило ала бла анам ударник, ударник эди ол. Да, энди бир къара, бурун адетле бла бусагъатда Къарачайны турмушун ангылайса да, бурун къалай джашагъаныбызны, бир-бирибизге сый бериб да. И бусагъатда къалайды? Бир айтсанг аны юсюнден. Бусагъатда учузланыбмы барады адетлерибиз, бир хапар айтсанг аны. Конечно, бусагъатда бурунча даже келинчикле, келинчикле уяла билмейле, къубула билмейле, энгишге къарай билмейле. Биз ол заманда адам бетине къарамай, джаулукъларыбызны былай неме этиб, адамгъа къарамай эдик да, уялгъан эте эдик, уят бар эди бизде. Да, тюз айтаса. Бусагъатда уяла билмейле, бетинге битиб былай, бетинге битиб туралла. Давай, давай. Адам ат да джашыра эдик. Къайдам, адамны аллы бла да ётмей эдик. Адамны сыйлай эдик. Адам келсе, ёрге къоба эдик. Автобусда, немеде болса да, газельде болса да, тамадалагъа орун бере эдик. Къайдам, не тюрлю да хатер эте эдик. Сыйлай эдик къартланы, в общем. Машалла, машалла. Не айтыргъа сюесиз? Къайдам, не сорсагъыз, аны айтайым, не айтыргъа? Багъалы джамагъат, Зарят эгечибиз биз бек сюйген джырчыны анасыды. Фатима, Борлакъланы Фатиманы анасыды. Къайсы джырчыны бек сюесиз, Фатиманы? О, къайдам, мен аны джырларына интерес этеме. Мен аны джырларына, огъай, мен аны джырларына алай айтама. Айыбды, гюнахды дейме. Айыбды, кеси Къуран окъуйду Фатима. Намаз этеди Фатима, бир уакътысын къоймайды, ораза тутады Фатима. Фатиманы эки джашы, бир къызы барды, къайын анасы барды биргесине. Иги адамла. Таныйма, болгъанма къонакъда Фатимада. Хо, джашына уже Резваннга 16, 17, 17 джыл болгъанды. Къызына да 15 джыл болгъанды, гитчесине да аны кибик болгъан болур. Айталла, уллула болгъандыла, узунла, уллу джашла болгъандыла, къызла болгъандыла. Фатима былай сабий заманда, школда заманда да, былай болады да, былай бир алчы, алчы шприцчик. Алчы сохтала. Хо, алчы сохта болады да, аллай кибик эди. Сора, неме, нёгерчиклери келеди. Репетиция, репетиция. Репетиция. Хо, дейле да. Сора алай десе, мен айтама: «О, анам, Фатиманы алай ырандырлыкъ тюлме, мени къыз сабийди. Къой, кетигиз да къарагъыз, кетигиз да къарагъыз», — дейме да. Алай эсе, сора, гюнахды дейме. Фатима, немесе, гюнахды, боллукъду дейме. Фатима, Фатима уа меннге алай дейди: «Анам, бир ораза тюл, бир намаз эт, намаз этсенг, бир эриучюк боласа», — дейди. «Анам, бир Къуран окъу», — дейди. «Да мен сени кибик бусагъатда Къуран окъуй турсам, Къураннга бара турсам, сизге рысхы керекме, сизлени юйлендирирге керекме», — деб, мен Сибирлеге сатыулагъа бара эдим, Расул. Ангыладынгмы? Мен сатыулада бёркле этиб, немеле этиб, сатыуладан ачхала этиб, алагъа рысхы этиб, алтын, кюмюш алыб бериб, аланы эрлеге не бла бергенме, ма анлайла бла бергенме, ангыладынгмы? Зарят хаджи, сен Расул, Расул деб тураса. Ма энди мен бусагъатда кёбсюне турама сени. Бери айлан, мени бла ушакъ эте болса. Расул деме да, ма мен Байдымат де. Байдымат, Байдымат. Айыб этмегиз. Ушакъ этейим деб айтама. Мен ушакъ алгъан. Мени бла сёлеш. Расул бизни къоюб кетиб турады, кёрмеймисиз? Зарят хаджи, Аллах разы болсун. Бек магъаналы затла айтдынг. Ну, алай болса да, ма бу джыр деген, джыр бла дин. Кёб адамны билеме, огъай, болмайды джырларгъа, огъай, болмайды тепсерге дегенча да. Мени сартын нек болмайды? Сен джырынгда Аллахха махтау айта эсенг, сен джырынгда джашаугъа, джуртунга, ата-ана сюймеклик, балагъа сюймеклик, къарнаш, эгеч тутмакълыкъны юсюнден сыйлы джырла джырлай эсенг, нек болмайды? Ала барысы да джюрекге тюйрелиб, адамны халын игилендире болур деб турама. Но джырларгъа болмайды деб айтыргъа нек керекди? Ангыламайма мен. Тюз айтаса, аллай джырла барла, бетсиз джырла. Ол башхады, болмайды аланы. Но бусагъатда аллай эркинлик чыкъгъанды да, чыгъыб сахнагъа не сюйсе, аны джырлайла. Джокъду, муну джырларгъа болмайды. Советский Союзну заманында былайда тапсыз сёздю дей эдиле, былайда тапсызды дей эдиле, олсу алайды деб къоймай эдиле. Бусагъатда уа джокъду аллай адет. Не сюйсенг, аны чыкъдынг, джырладынг, не сыфатда. Бир къауумла джалан чыгъыб тепсейле. Аллында бир чапырагъы, артында бир чапырагъы чыкъды, тепсейди, джырлайды. Ол айыбды. Ну, аны алагъа къараб, динчиле айта болламы, болмайды деб. Ну, ала бла бош ана тилде джырлагъан, ол башха тюрлю болурму? Ана тилде джыр, китаб, назму тилни сюерге, динни сюерге, миллет тилни, миллетибизни байлыгъын сакъларгъа юретеди деб мен алай деб турама. Сен а къалай дейсе? Да мени сартын, мен да джырлагъан гюнах деб алай ангылашады, ангылашама. Къобуз сокъгъан вообще гюнахды дейле. Ну, Патима кесини устазы Гочеран Ильяс хаджиге барыб, неме деб, эркинлик алыб келеди. Ол алай айтханды: «Алтын Пати, бриллиант Пати, сен джаш болсанг, мен сени хаджиликге окъургъа иймей къоймаз эдим», — дей эди. «Неме, сен адамланы къыйнамайса да, адамла сеннге сюйюб къарайла да, адамла сени джырларынгы сюйюб тынгылайдыла да, аны гюнахы джокъду деб дегенди», — деб, чабыб келиб, къууаныб меннге: «Анам, Ильясдан эркинлик алыб келгенме». Мен ачыкъ тургъан сора. Ильясдан эркинлик алыб келгенме. Джанынга олтурайым. Расул хаджи къоюб кетгенди да, мен табсыз къалгъанымы унутуб турама, адетлени тутаргъа керекбиз да. Онг джанынга неме этиб. Ну, къонакъма, къонакъ сейирни кёрюб тутхан болса онг джанында. Неме деб, Ильясдан эркинлик алыб келдим, деди да. Мен да ол сабийни джюрегин сындырмайым деб, джаш сабий эди ол заманда. Эркинлик бердинг. Эркинлик бердим, школда окъуй тура эди. Немеде, не зат эсе, Ючкёкенде, не зат эсе ол, джырлаучу джер барды да. Дом культурада. О, Дом культурада джырлаб, бир алтын сынджырчыкъ алыб келген эди Патима ёчге. Сабий заманы, школ заманында. Неме, ол да не болду, къайдам. Сора мен да сындырмайым дедим да, бошлаб къойгъан эдим. Машалла. Кетгенден сора мен разы тюл эдим, интерес этмейим. Къайын анасы да, эри да кеслери, кеслери алыб барыб, ма дуниягъа белгилиди ол. Кеслери алыб барыб, кеслери джырлатдырыб. Хо, клиплерин да кёргенме, баш иеси бла. Къалай джандетли болсун, джашлай кетди ол да. Бирге къайын анасы джырла деб турады. Къайын анасы, ма бюгюн да ол болмаса, не бла джашарыкъ болур эди. Аллай бир болушады ол сабийлеге къайын анасы да. Машалла. Ма, бу мени къызым деб, кеси меннге эркинлигин да бермейди, ма бусагъатда юйлерин ремонт эте, аламат эте турадыла. Анга затла керек бар, бары кетиб турады бусагъатда. Неме. Машалла. Энди не зат чыкъды? Айта къой, не зат? Узакъдан айтчы. Не зат? Кеси да джырларгъа бек сюеди, бир ийнар айтдыр. Аха, джырларгъа сюесе деген хапар эшитдим. Джукъ болмаз. Кел, ма ахыргъа мен да къошулурма, бир ийнарчыкъ айт. О, валлахи, аллай. Айт, айт. Кел, къайсыны, Расул хаджи, айтчы, къайсы ийнарны биледи? Бирге джырлайыкъ. Кёб айтады кеси. Бирчигин айт. Уялма. Аллах кечсин, ушо бир айт. Тохта, бери тынгыла, меннге бир тынгыла. Ёмюрде мени ауузум бош турмагъанды. Ангыладынгмы? Бир магъаналы джырны да джырламагъанма. Мени эгечим, къарнашым джокъ эди, ол просто меннге нёгер эди. Джарашдырыб, бир джырны, не бир кюуню башындан аягъына джырламагъанма. Ну, къалай бир билесенг? Не зат болса да, бир затны, ауузума тюшген бир затны. Тюшюрчю ауузунга бир затны. Тилинге бир тюшюр. Къайда? Кел, аны бла, ма сен ийнар айтханынг бла бу тюбешиуню бошайыкъ да, башха затла этербиз энтда. Айтчы бир затны. Мен эджиу этерге, ол джанындан да Расул хаджи. Эджиу этерге. Къайсын айтырыкъса? Аллахны айтайым. Айт, айт, айт. Аллах, адам айыб этмесин. Кетер тюннге сора ма, тангнга дери олтуруб турурма. Аха. Ол кябадан бери мен да узатама къолуму. Ой. Магнит тар. Ох, кет, тохта, къой. Башла, башла. Кечик, джангыдан башладынгмы? Созуб былай ривайет. Ызынгдан къараб санга тарала. О, башха затны айтдым. Айт, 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 эсинге тюшюр. Не зат айтдым? Тохта, тохта, къысха, тохта. Келеге Кябагъа баргъан эм. Ол мен бармагъан заманда бешинчиге, алтынчыгъа кетиб къалгъан эди да, мен да кёзюм къараб ызындан алай джырлагъан эм. Узат къолунгу, кябадан бери мен да узатама къолуму. Ой. Магнит тюшлю тартчы мени, яры, биргенге этеме джолуму. Машалла, машалла, хаджилеге, машалла. Аллах кечсин, гюнах эсе. Машалла. Сый бергенсе. Диннге да, хаджиликге да сый бергенсе. Аллах разы болсун. Къайда, бери бир айлан энди. Хаман да Расул, Расул деб тураса. Байтыбат да бирде. Муну бла, былай этчи, сау къал этейик экибиз да. Сау къалыгъыз. Сау къалыгъыз. Къууанч хапар эшитейик. Амин, Аллах. Аллах иман динден айырмасын. Амин, Аллах. Аллах къралгъа да, дуниягъа да тынчлыкъ, рахатлыкъ